It's all about humanity. About humanity. हेलो, नमस्कार। मेरा नाम है नरम ककुम और मैं आप सभी को फिर से स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, मेरे सामने बैठा है एक बुजुर्ग। तो आज हम इसे जानेंगे कि हमारा अरुणाचल प्रदेश में जो हमारा जो निशी जनजाति के एरिया है, वहाँ पे नॉन ट्राइबल नहीं आने से पहले हम किस तरह के कपड़ा पहनते थे और हम कपड़ा कैसे बनाते थे, आते थे। आज हम इस हमारा जो बुजुर्ग है, इसे हम जानेंगे। तो, Apa, noge aming gugu ya? Nga Nabam Rupu. Nabam Rupu. Apa, noge nampam hogole? Kakoya lo kena. Kakoya loge. Oke, nu Kakoya loge doma dari nu hogol dopan? Ngo Mingyo to lo do. Mingyo to loge. Noge abu ane kam tulu dopa? Lo do pa. Oh, Apa, nu su kilo haring ondel iji lama dari una, haring iji nel rema dari ondel iji hoing kutan iji? Ngul pusu puyo ta ke ada bo au bo am palai la. Pabung lo pamble pe to la, are are bere to la pamble pe to lo. Ham yamo tukla ho. Saling lak la jangka ilai la jangka tukla loko. Oke pa. Po pe pak. Po pe pikula singri ko ni. Harang lakul singri kunyo. Tanu tacha mapa. Tacha. Tanu tacha mukname. Busta yang be mudu sonyo do be mustala. Busta ga be sote ma be na. Busta ga ja be ngayang be riga be ripita. Habung katun la. Loka am ngul aso be mubo manamam leila ko pa. Leila. Iji. Okay. Kego ne kardong pa. Kardong nam chingis tu na de. Kardong nam he be. So be. Yak yak nam na. Oh, oh, oh. Nol sejat tu ko ara di do. He be kardong do. Kardong la ko pa na. Oh. Tacha na cha nam cha la. Iji chom na mende sejai ga ngul ga himi nya mya nya ga iji chom nam kalap be hebe ja choppa. Oh, hukam a. Oh. He tulu ke chum cholo ga pa nul Nyapin Palin tulu kana. Chumlu ga tulu ga. Tulu ke ngul ra ya ipana. Oh, ho tulu ga so ipa. Acha acha acha. Hoga nan iji ke je Arya ang la ko ching ko so. Jakya iji re, jakya beli re pa. Jakya ba. Jakya iji hating je. Eko pa eko borang bolo. Rum rum gure to bolo. Basar jute do ya ko do. Ho te he lei ke ham lei beli ga do la. Hoge. Ngul nyeto happy ke bang ke iging king pan na. Iging a. He gu mane pan? Iging ka ya choga bus kap to lam. Halo na. He gu ke mane tan? He iji salli lai la mane pa. Hoga na nal. Noge dompoi aku dos mi apu he gue? He podom a? Podom na. Podom. Oh. Hoge noge le inam me he gue? Okay, dumso. Dumso. He gu mune pan? Tadus ma. Na kilo kilo na. He kam he ke tanu mene sepa. Oh, nal. Pomo tanu ke nyak do be madam ai. Kam nyak nam. Sojong do be. Sojong do be. Sojong do be. Mapana. Oh, acha acha. Sote do be mama be. Iji rumking mado bana a. Hakam din lagi dan. Ma ita pudo ijam de. Chumga ba. Nyame bang lagi ko ri da bam. Loking ko chumta de. Mape bolo. O yaga yage aso jipala. Loni ko chumdila. Hebe ri se la.